گوں اللہ پاکیں نام ءَ، السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ۔ من فرید بلوچاں از شہرستان سراوان۔ بنا بہ درخواست واجہان در مورد سروز یک سرپدی واجہان دئیں۔ اگر واجہ براتے سروزی ہست، توان تو وتی مشکل حل کن۔ اگر بہ استادی دسترسی نیست، پریشان مبو۔ مروزی در مورد خروک ناتن سرپوس۔ خروک چونکا تے سروز ناتن بو۔ اولی کار کنے اس، ای تاران کامل شول کنے، ای تاران شول کنے۔ تا جائے کہ راحت بیائیں بالا، شولش کنے۔ البتہ ایشاں سپت ہیں، من خرکو نوکی ناتا، کمون سپت کرتے ہیں۔ نو اے خرکو نادے، ناتے اے خرکو، یواش یواش خرکو کہ نات، خرکو چون کنے، ادا، چا ادا دو دانک دارک ہست، اے یک دارے، اے دو دار۔ ہاں، تمام سروزان اکثریت اے دارکو ہست ہیں۔ ادا اس خرکو سر باید بین اے دو دار ببو، بین اے دو دار، بین اے دو دار ببو۔ اے وسط وسط ہم مبو، اے آخر ہم مبو، تقریباً اے جاگہ نہ، الان شمنی دست پچا، اے سری کہ الان چارے، وقت کہ چک کشکائی بگرے، باید اے سری گو اشی برابر بو ادا، گو ادا۔ یعنی پہ چمی پچارے از بغل یا گو ادا برابر بوت۔ ای نوکی اشی۔ ای سری باید گو ادا برابر بو۔ نو پدا یا تہی، ادا دو دارک دگہ ہست، یک و دو۔ پدا اے تہی گو اے دارک برابر بوت۔ ادا۔ گو اے دارک تقریباً برابر بوت۔ چا الان بیارے، اے دست ادا بیارے، ادا برابر بوت۔ الان کم و ایدیم آدیم فرق نہ کن۔ و پدا مہم اشی ہو کہ اے پایا سرے دار نہ باید سوار بوت۔ اگہ سرے دار سوار ببو پایا، گڑا چون کن؟ گنگ بوت، سروز جواب نہ دنت۔ پدا اے سیم کہ ادا بس ہیں، اے سیم باید اسمے پیچ کہ ہست کجا بس، باید حد وسط بس ہیں بے۔ حد وسط۔ اگہ باز ایدیم بیارے، اے خروک روت ایدیم کش داں۔ اگہ آدمش برے، خروک آدم وت کش داں۔ پس وسط بیں، گڑا خروک وسط اوست۔ پد نو جون کنے سیمان شل کرتا، اول اے دوان جا دور دے، اے دوئیں بغلیانا۔ دو شیار ادا ہست۔ پدا بام جا دور دے، انچو لاپ سیمان وش وش گشینے، ہر یک کرت ہمیں شیاران جا دور دے، تا آخر۔ پدا روت سوار کنے، روت ہما یک ذرہ کوئی جائی را گو کارچکے کرو گون جنے کہ روت سر جائے قرار بگرے۔ نو پدا اے پایہ خروک مہمہ۔ اے خروک، باید پایہ خروک اے اندازہ پہن ببو۔ اگر خروک پایہ بارگ ببو تو تیز بو، گڑا پوس پاٹینیت۔ و تمام سروز یک خروکے نہ وریں۔ یک سروز ٹوہیں خروکو وا، یک سروز کسانیں خرک وا۔ الم چا اے خرک مدل مدل ہیں۔ کہ خرکان سئے مدل خرک ہیں۔ خب، اے سئے مدل خرک ہیں۔ پدا مثلاً چہ اے ادگہ مدل خرک ہے۔ نو اے داراں فرق کنے، یک کہورے، یک آبنوسے، دار فرق کنے، یک توتے۔ نو اے خروک پاک یک مدل نہ، حتماً یک سروز باید، حتماً یک خروک بو، نہ خروک فرق کنے۔ لہت سروز کسانے نوا، لہت سروز ٹوہیں خروک وا۔ بلے اصلی ہمیں خروک تنظیم کنگ ہو کہ توضیح دا، باید وقت کہ چش بغلی گرے بے حالت، چشی گرے بے حالت، باید ایشی ادا بیت۔ ادا، یعنی پہ چمی بچارے ادا بیت۔ و ادا دم بیدہ ببوت۔ اشی از تنظیم خروکو۔ امیدوارم کہ اے ویڈیو مورد پسند قرار بگرت و تمام واجہانا بہ اللہ سپاراں۔ اللہ پاک حافظ ناصر پہکیں واجہان بوت۔ وشیں، خدا نگہدار۔